नमस्कार, मेरा नांऽ मीनू पाधा ऐ। में पेशे कोला वकील आं ते बेसिकली में इत्थै ग्रांऽ पौंदा बट्टल, तसील मजालता च, डिस्ट्रिक्ट उधमपुर च, उद्धर दी रौह्ने आह्ली आं। लेकिन मेरी स्कूलिंग, मेरे कालेज जेह्ड़े स्टडी ऐ, ओह् सारी जम्मू होई दी ऐ। पिछले 25 साल दा अस जम्मू सैटल न। में चाइल्ड राइट्स ते वुमेन राइट्स उप्पर कम्म करा करनी आं। होर पिछले 3 साल दा में जेह्ड़ा ऐ, ओह् कंटिन्यूअसली वुमेन राइट्स होर चाइल्ड राइट्स उप्पर कम्म करा करनी आं। ते कन्नै, एह्दे कन्नै गै में इक स्कूल बी चला करनी आं, मस्ती दी पाठशाला। मस्ती दी पाठशाला जेह्ड़ा ऐ, ओह् इद्धर कालका कलोनी बस्ती ऐ, ओह्दे च इक शामीं इक स्कूल चलदा ऐ, 3 टू 5, कदें कदें 6 बी टाइम होई जंदा ऐ। ओह् स्कूल बेसिकली एह् जेह्ड़े बच्चे होंदे, जेह्ड़े चाइल्ड लेबर च इन्वाल्व होंदे, कुसै मतलब, शामीं जेह्ड़े कम्म करदे, दिनें कम्म करदे न, ओह् बच्चे जेह्ड़े हैन, ओह् उत्थें शामीं पढ़ने गी आंदे। ते इस टाइम 40, अराउंड 40 जेह्ड़े बच्चे हैन, ओह् उत्थें पढ़ने गी आंदे। ते इʼयां में बड़ी सारी इंटरनेशनल, नेशनल आर्गेनाइजेशन कन्नै जुड़ी दी आं। में इक International Child Abuse Prevention Programme दी एम्बेसडर बी आं, इंडिया गी रिप्रजेंट करनी। ते में ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर बी आं इंडिया च। मिगी ह्यूमैनिटेरियन ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर दा बी इक ओह् थ्होए दा। कन्नै, एह्दे कन्नै गै मिगी हाल ही च यूएसए एडवाइजरी जेह्ड़ा कमेटी ऐ, उंʼदे कोला गै मिगी इक बड़ा प्रेस्टीजियस अवार्ड थ्होएआ मेरे ह्यूमैनिटेरियन वर्क आस्तै। ते एह् बड़ी मेरे, क्योंकि अजें तक मिगी बड़े सारे नेशनल ते इंटरनेशनल प्राइज थ्होए दे न मेरे कम्म आस्तै, ह्यूमैनिटेरियन वर्क आस्तै, पर एह् जेह्ड़ा प्राइज ऐ, एह् मेरे आस्तै कुछ ज्यादा ही मायने रखदा ऐ, की के एह् प्रेस्टीजियस अवार्ड ऐ बहुत। एह् बड़ा गै एक्स्ट्राआर्डिनरी अवार्ड ऐ, जेह्ड़ा में एक्सपेक्ट नेईं कीता हा, बट एह् मतलब, एह् बहुत मेरे आस्तै इक बड्डी गल्ल ऐ। होर बड़ा अच्छा लगदा ऐ मिगी, हून इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी ने मिगी रूबरू होने दा, मेरे जम्मू वासियें कन्नै मौका दित्ता। जेल्लै मिगी एह् अवार्ड थ्होएआ ते बड़े सारे लोकें, मतलब, लोकल इत्थें मिगी टेलीफोनिकली, मिगी ईमेल दे थ्रू, व्हाट्सएप, मैसेंजर, फेसबुक, एह्दे थ्रू, मतलब, मिगी मैसेज कीते, बड़ी सारी शुभकामनाएं दित्ती। उंʼदा में थैंक यू सो मच उʼनें लोकें गी ऐप्रिशिएशन आस्तै। मतलब, जेल्लै एनकरेजमेंट मिलदी ते बड़ा अच्छा लगदा। अपने लोक जेल्लै, मतलब, थुआढ़े कम्म दी सराहना करदे, बड़ा अच्छा लगदा ऐ। होर हून बी मिगी बड़े सारे अवार्ड कन्नै सराहना कीती ऐ। कोरोना वारियर, कोरोना दे बिच मेरे जेह्ड़े ह्यूमैनिटेरियन वर्क हे, ओह्दे आस्तै बी मिगी इत्थै लोकल दी आर्गेनाइजेशंस ने बड़े सारे सम्मानित कीता मिगी। होर अगर में अपने कम्म दे बारे तुसें गी दस्सां थोह्ड़ा ज्यादा, ते में बेसिकली जेह्ड़े चाइल्ड अब्यूज़ दे केसिस होंदे, वुमेन, अगर में बेसिकली ग्रांऽ दी आं, पिच्छें तसील मजालता च इक ग्रांऽ पौंदा बट्टल, ते में जिʼयां पैह्लें बी सनाया, ते उत्थें दी रौह्ने आह्ली आं। ते अगर तुस प्हाड़ें जाह्गे, अगर तुस ग्रांऽ जाह्गे, ते उत्थें तुस दिखगे कि जनानियें कन्नै बड़ा गलत होंदा। मतलब, उंʼदे बड़े सारे राइट्स न जेह्ड़े वायलेट होंदे। ते की के में वकील आं पेशे कोला, ते एह् साढ़ी ड्यूटी बी बनदी ऐ, वकालत, जेल्लै वकील जेह्ड़ा, ड्यूटी बी बनदी ऐ कि अस जिʼनें, की के असेंगी राइट्स जेह्ड़ा ऐ, ओह्दी जानकारी होंदी, ते अगर कोई वायलेशन होऐ, ते साढ़ी ड्यूटी बनदी कि असेंगी ओह् प्राब्लम जेह्ड़ी ऐ, ओह् साल्व करनी ऐ। ते में महिलाएं दे राइट्स बी अग्गें, मतलब, इम्प्लीमेंटेशन जेह्ड़ी ऐ, उʼनेंगी अवेयरनेस फैलाने आस्तै अपना बेस्ट दिन्नी आं। कन्नै एह् अज्ज मिगी, एह् ते हा मेरे बारे च। हून मिगी इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी जेह्ड़ी ऐ, ललित शर्मा जी हैन, उʼनेंगी में मता मता धन्यवाद, की के उʼनें मिगी एह् मौका दित्ता, उʼनें मिगी इस काबल समझेआ कि हां, तुस इत्थें आओ, साढ़ी आर्गेनाइजेशन च इक, मतलब, रिप्रजेंटेशन करने गी मौका दित्ता। में बड़ी थैंक यू, थैंक यू सो मच, मतलब, मिगी इन्ना मौका देने आस्तै, की के एह् जेह्ड़ी ऐ, एह् बी इक एनकरेजमेंट होंदी कि तुस, थुआढ़े जेह्ड़े हैन, जेल्लै बड़ा अच्छा लगदा ऐ, तुस, मतलब, अज्ज मिगी मौका मिला करदा ऐ रूबरू होने दा अपने डुग्गर प्रदेश दे लोकें कोला। दिक्खो, साढ़े जेह्ड़े लोक न, में इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी बड़ी देर सा फालो करा करनी आं। जेह्ड़ी बी इंʼदी पोस्ट होंदी, में बड़ा, मतलब, फालो करनी आं। बड़े सारे साढ़े इत्थें दे लोक न जेह्ड़े, मतलब, बड़ी अचीव कीते दा, बड़े इंस्पायरिंग पीपल न। बड़े यूथ बी साढ़े इन्ने इंस्पायरिंग न, कुतै कुतै पुज्जे दे न, ते ओह्, मतलब, अचीव करा करदे न। बड़ा अच्छा लगदा एह् सुनियै, मतलब, बड़ा इक गर्व मसूस होंदा कि अस जम्मू कश्मीर दे निवासी न, डुग्गर प्रदेश दे निवासी न। ते लोक जेल्लै अस, मतलब, मिगी बी, में बड़े लोकें कन्नै जुड़ी दी आं नेशनल, इंटरनेशनल लेवल ते, ते ओह् जेल्लै मिगी पुछदे कि, "आप कहाँ से हैं?" तो "Where are you from?" तो में जेल्लै मतलब उʼनेंगी एह् सनानी कि I belong to Jammu and Kashmir, बड़ी इक सराहना करदे, की कि साढ़े लोक हैन गै इन्ने मतलब टैलेंटेड लोक न, इन्ने अच्छे लोक न। आखदे न खंड मिट्ठे लोक डोगरे, ते ओह् गल्ल सच्च गै ऐ। पूरी दुनिया च एह् साढ़ी पह्चान ऐ, डोगरी दी पह्चान ऐ। ते एह् अगेन में मतलब इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी थैंक यू करा करनी आं, की कि उʼनें मिगी एह् मौका दित्ता कि अज्ज में रूबरू थुआढ़े कन्नै होआ करनी आं, लोकें कन्नै। होर यूथ जेह्ड़ा ऐ साढ़े जम्मू कश्मीर दा, ओह् इन्ना टैलेंटेड ऐ, इन्ना सब किश, मतलब सब किश अपने अपने फील्ड च एक्सेल करा करदे आ। में छड़ा इक उʼनेंगी जेह्ड़ा ऐ इस माध्यम कोला इक संदेश देना चाह्न्नी आं कि दिक्खो, अपना अपना प्रोफेशन थुआढ़ा ऐ, जेह्ड़ा ऐ, जो बी कम्म करा करदे ओ तुस, ओह् फालो करो। पर इक चीज जेह्ड़ी में ऐड करा करनी आं, की कि देखो, हून करोना दा टाइम गुजरा करदा ऐ, लाकडाउन दा टाइम ऐ। सो हून साढ़ी इक ड्यूटी बनदी ऐ सोसाइटी तरफा, की कि असें जेह्ड़ा इस टाइम जेह्ड़ा टाइम ऐ, ओह् पैह्लें कदें निं फेस कीते दा। एह् जेह्ड़ा टाइम ऐ, एह्दे च असेंगी चाहिदा कि जिन्ना अस होई सकै सोसाइटी आस्तै ओह् करन, की कि इस टाइम असेंगी जरूरत ऐ सारें गी रली मिलियै इस टाइम गी टपाने दा, की कि एह् बड़ा मुश्कल टाइम ऐ। होर में चाह्न्नी आं कि सारा यूथ जेह्ड़ा ऐ, ओह् रली मिलियै जिन्ने दी जिन्नी कैपेसिटी ऐ, जिन्नी जिन्नी योग्यता ऐ, उस अकार्डिंग टू ओह् मतलब जिन्नी क्षमता ऐ, ओह्दे कन्नै ओह् चलन। ते इʼयै में एक्सपैक्ट करनी आं। होर अग्गें में मतलब फ्ही थैंक यू करनी आं ललित शर्मा जी हुंदा कि उʼनें मिगी एह्दे च बोलने दा मौका दित्ता। Thank you so much.